Ari, shinallatak runa llaktakukunamantaka kay tantakukunawanpash rikuchi hatuykunawan shamushkami kapan, nachu? Imashinalla, imashinalla, mashiku, allillachu kapanki? Alli chishi, may llaktakumanta kapanki? San Pedromanta kapani. Kaykupi, kaykuta hatushpa valirinakupanchik mashiku, tanta, tanta trigota, caballo, trigo, wawakuna tiyapan. Rantikkunaka tiyapashkachu, mashiku? Tiyapashkami mashi, antes kari allimi chishanakupanchik mashiku. Tiyapan colada morada, champús, churu apiku, ña, bueno, chay tukuchipakanchik churu apikuta ña. Churu apitapish chariparkankichik, ña haturikupashka. Shinami kapan, mashi. Ashtawan shamuy punllakunapapash kay shinallatak katikripankichik? Ña kaypika ña kay ashka watakunapika casi chusku watata ña chayamunakupanchik mashiku. Watakunapapish shinallata, ojalá Dios kawsachikpika, kawsanakupashunra mashiku, purinakupashunra watakunapak kutin. Kayta invitapanchik watakunapapish kashnallata gentekuna shamushpa kachun, siempre kaypika mikunakuna kapan, runa mikunakunalla, natural preparashkakunata charipanchik mashiku. Shutiku? Ñukaka San Pedro llaktamanta Pablo Morales kapani. Yupaychani mashi Pablo, kutin shukta punllakunapi rimarinakupashun. Pay mashi, pagui, pagui, alli chishi charipashun. Ashambuela llaktamantapash kashna sumaklla mikuykunata charishpa kapan, nachu, mashi Gloria Guaján. Imashinalla mashi Gloria, allikullachu yallikupanki kay finados punllapi? Allillata yallikupani, compañero Rafico. Imakutatak hatuy paktachikupashkanki? Ñuka kaypi hatukupani tortilla, aycha colorkuwan shinashpa, churu api, champús, tantakukuna, shinakuta hatukupani, churu apikukuna, champús, tukuykuta ofrecikupani kunan kay punlla. Kay finados punllakupika allichu haturikupashka? Ari, allikutami hatunakupashkanchik. Ñukanchik wamprakukunaman, kuytsakukunaman ima yuyayta karapankiman, kashna sumaklla ñukanchik runa mikunata hatushpa, rantishpa, shinchiyachishpa ñawpaman katina kapashkamanta nishpaka? Ñukanchikpish shina, ñukanchik mamitakunamanta shina yachakushpa shamupashkanchik champús, tantakukuna, churu api yanukukunatapish mamitakuna yachachikpi, ñukanchikpish shinallata ñukanchik wawakunata ñawpaman apankichik shina yachakushpa nishpami ña shina grupokupi trabajapanchik. Yupaychani, pay pay. Rikupashun. Ari, kaypi kamchaku, uchu kutashkaku ima, churu ima, palta ima, tantaku, ashtawanka kaypi champús, wawa tantakupash, aswakupash kay botellapi kapan. Chay shina mashi Gloria Guaján, pay hatuykunata kashna paktachikushka kapan. La compañera de la comunidad Ashambuela, Gloria Guaján, como nos ofrece pancitos, aguacate, champús, pan de mortiños y como también guaguas de pan. Shinallata rikupanchik kaypi aswaku, shinallata tantakukunapash. Mashi Evelyn Guandinango kapanki, nachu? Ñuka shutimi kapan Evelyn Guandinango, Azaya ayllu llaktamanta kapanchik. Shinallatak kay feria gastronómicapi ñukanchik paktalla kapanchik, ñukanchik kaypi chay empanada rellena de mortiñokunawan, shinallatak de sambo, shinallatak arepas de maíz, shinallatak coladakunata charishpa kapanchik 100 por ciento orgánico. Mana químicowan, nachu? Ari, na químicowan kapanchu, shinallata charipanchik bizcocho de trigo, shinallata con granitos de quinua, shinakuna tiyapan, kaykunapi imashina rikushpa kapanchik, chashnakuna ama ñukanchik kawsaykunapi ama malta shinachun. Alli kankapak? Alli kankapak. Allimanchu haturikupashka, mashi? Ari, kay punllakunapi shina allilla yallishpa kanakupanchik. Shinallata yupaychashpa kapanchik mayhan kaypi feria gastronómicota organizan ñawpaman apakuktapish. Mashiku, chayralla wiñay wamprakunaman, kuytsakunaman ima yuyaytatak karapankiman ñukanchikpa kay mikunakunata ñawpaman, ñawpaman shinchiyachishpa katinakunamantaka nishpaka, ñukanchik tukuykunapa allipallata? Shinallatak kaypi nipaymanchari, ama chay ñukanchik tarpushkakunatallata, ñukanchik emprendimientokunata surkuyta ushapanchik, ama chay wañukuy unkuykuna hapichun, ama fumigashkakunata rantishpa, ñukanchikllata tarpuyta ushapanchik chay wanukukunawan shina. Chashnatami ñukanchik kaymanka ña kutin 100 por ciento orgánicota ña surkumushpa kapanchik. Yupaychani. Ari, kikin mashikuna rikupaychik, sumaklla moras apiku, champús, tantaku, ashtawan shukta shuktakunapash, shinallata kay mama sara, kay jora nipanchik chay aswaku, nachu? Como observan ustedes, ahí está la chicha, Sara Mama, como pancito, puro natural. Katipi rikushpa kapanchik champús, puka aychakuna, ari sumaklla, sumaklla rurashkakukunami kapan. Ashambuela llaktamanta mashikukunaka kashnami rikuchishpa hatushpa ima kanakupan. Rikupanchikpash kaypika aychakuta kusashpa, kusashpa, hatuykuna paktarikupan. Mashi Lucía Sánchez, kayshina, kaytaka hatuykunawan paktarikupan. Imashinalla mashiku, allillachu kanki? Ya, aychakuta kusakupanki. Kusakupani llama aychakuta, mashiku. Es carnecita de borrego. ¿Cuánto vale? A 4 dólares el platito. Viene con motecito, papita y con salsa de sambo. Salsa de sambo. ¿Ya? Sumakllachu haturikupashka, mashi? Haturikupashkami, mashi, asha asha wakarin. Está asándose el pollo. Qué rico pollo asado. Imashnalla, imashnalla, mashiku? Kusakupanki? Asadokuta shinakupani, compañera. Pollo. Pollo. Atalpakuta kusakupanki. Alli, alli. Allimanchu haturikupashka? Y waki, waki, llukshikupani kari, compañera. Alli, alli. May llaktakumanta kapanki? Ñuka kapani Quito llaktamanta. Ya. Quitokumanta kani. Ima shutiku kapanki? Ñuka kapani Magdalena May. Alli, alli. Magdalena May. Shina kashpaka kay hatuykuna allikuchu kapashka? Kashna warmi tantanakuykunamanta compañerakuna shina nikpi llukshikupashkanchik. Allimi kapan, ñukamanta gustapani kashna. Kaypika tanta wawaku kapan, nachu? Shinallatak apikukuna ima, ashtawan shuktakunapash. Sumak pacha upyana aswakupash. Kaypi rikupanchik Turuku llaktakumantapash. Sumaklla aswakuta botellapi, shinallata kay kamchakuwan, aychakuwan kamchashkakuta hatukupan, ashtawankarin churukutapash, tantakutapash, puka mikunakutapash. Shinami kapan ñukanchik runa llaktakunapak kawsay pacha. Ari, shukta mashikunapash kashna sumak pacha tanta urpikunawan shamushkakuna kapan, nachu? Kay Cotacachi kitipi kay wakcha karay punlla kashkamanta hatushpa yalinakunamanta nishpaka. Takikunapash na illapanchu. Vamos a escuchar pieza musical dirigido por el compañero Lenin Alvear. Esa música, antiguito nomás. Así. Cantamos por arte, no por ganar más. Cantamos Trabajamos por arte, no por ganar pan. Trabajamos por arte, no por ganar pan. Somos del tronco, Cotacachi, Huampita. Somos del tronco, Cotacachi, Huampita. Los que sabemos manejar el cabe, Huampita. Los que sabemos manejar el cabe, Huampita. Por las quebradas, Cotacachi, Huampita. Y los chaquiñanes, Cotacachi, Huampita. Los que sabemos manejar el cabe, Huampita. Los que sabemos manejar la flauta, Huampita. Apatan, uy, yoritan. Así, wayllakutan. Shinapacha, tantanakushpa taki. Waruntsi, waruntsi, paykuna kashna kushichinakushka kapan. Compadrito, un gusto. Imashnalla? Un saludo, compadrito Rafael, yupaychani, de Tunibamba llakta. Un saludo a su canal. Qué gusto, gracias por acompañar siempre la música de Cotacachi, música de comunidades, música quichua. Shunkumanta yupaychapanchik ñukanchikwan paktalla yallinakupashkamanta. Kaymi kaparka Runa Llaktakunapak Kawsay. Kikin mashikukunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Kay rikuchi antamanta ña anchuripani. Tukuykunallata allikuman allikuman yallishpa kanakupankichik. Shukta punllakunapi kashna rikcha rikuchiwan chayamunakupashunmi. Amigos, amigas, agradecemos por haber acompañado. Esto fue Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Su servidor nos despide deseándoles que pasen muy bien. Rafael Pérez Anrango. Shukta punllakukama. Allikuman yallipankichik.